ГӀалгӀай мотт а болаш, сай дай мехка цӀагӀа волаш, айса доаккха хӀара ди, сона-м доккха совгӀат да. Иштта ший дай мохк юха метта оттабарах, ший мехкахошта юкъе вахарах доккхал деш, ваьха, дукха къахьийга дӀавахар вай наькъа цӀихеза йоазонхо, поэт, драматург, таржамхо, публицист Чахкиев СаӀид. Наьсар-Керте 1938-ча шера ваьв Чахкиев Идриса СаӀид. Школе деша вагӀача хана язде волавенна хиннав дешан говзанча. 1957-ча шера Кокчетавской областе улача Щучинск яхача городе арадувлаш хиннача «Социалистически къахьегам» яхача газета тӀа кепа теха араяьлар цо эрсий метта язъяь хинна эггара хьалхара стихаш. 1958-ча шера ШолжагӀалий тӀа СибрегӀара цӀакхаьчача, Чахкиев СаӀид балха вода «Сердало» редакце. Цул тӀехьагӀа тайп-тайпара бехктокхаме балхаш леладаьд цо вай культура, литература дегӀадоаладеш. «Села Ӏад» журнала хьалхара керттера редактор хиннав из, «Сердало» газета керттера редактор, гӀалгӀай культура министерства хьалхара кулгалхо. Иштта кхы дӀахо. Ший беш бола болх къаман дог лазаш цӀенбаьв. Вы знаете, мое сердце сегодня переполнено. Я сейчас думаю не о том, что я написал. Я думаю сейчас о том, что я не написал. И сегодня я чувствую, что литература — это великое дело. Но я чувствую и другое. Любое дело — великое дело, если это дело служит твоей семье, твоему народу, твоей республике. СаӀида лоархӀаме къахьийгад вай литература дегӀадоаладеш. СаӀид литературни институт яьккха ва ше, цу эрсий литература дика довзаш вар. Эрсий литературе мел яьккха котало дош дӀанийсдеш, да, рифма яхъеш, хозъеш, тоаеш. Эрсий литературе мел яьккха коталонаш я литературни. Уж юкъе йоалаяьй цо ший кхолламашта. ГӀалгӀай мотт из бахьан долаш баьхий хилар. Эггара хьалха яздеш бола хинна вай йоазонхой, гӀалгӀай мотт шаьра бацар цар. Беша хала болаш бар. ТӀаккха СаӀида яздаь кхолламаш, мотт цо шаьра баь, гӀалгӀай мотт, аттача баьккхар цо, беша атта болаш. Из лоархӀаме доккха гӀулакх да СаӀида къахьегар бахьан долаш. Иштта хӀанз литература шаьра дешаш дола, гӀалгӀай метта дешаш дола литература да, мотт шаьра, шаьра мотт хьабир цо гӀалгӀай меттах, шаьра, хоза, атта беша йиш йолаш ба. ХӀанз вай йоазонхоша яздеш дар иштта аттача даьннад, деша атта йиш йолаш. Цун цӀи тахан йовзаш я, кхычахьа республикашка тха нийсденнача, вешта, гӀалгӀай мохк бе аьлча, йоазонхошта юкъе СаӀид хотт, фуд, фу хиннад цо яздаьча, фу хиннад цо яздаь книжка, мишта арадоал, дагавоха, иштта вар из, иштта хьаужа вар из, къамаьл де нахаца товш саг ма вар из, массанахьа дӀавахача, къамаьл дора, вӀалла дислац, цхьа эзар ийс бӀаь дезткъа итталагӀча шера Майкопе цхьа вӀашагӀкхетар хилла йоазонхой, вӀашагӀкхетар цу къаман, дӀавахача къамаьл дир цо. Из дукха массане йовзаш яц, цо язъяьй цу хана статья, цо даь къамаьл. Цу хана цхьа хьавоагӀар тӀаккха е республика хьайийллехь, вай ШолжагӀатар дохача хана, цу хана цо хьийга къа ховш ма дий, цу юкъе яздар, кхыметтел «Сердало» газета, цо хьийга къа, цу хана редактор, керттера редактор ма вий цигача. Цо тахан тахка бакъбаш дукха хӀама яздаьд цо ший хана. Дукха къахьийга саг ва къаман духьа. Иштта наха веза везаш, къаман ший доагӀар да гӀулакх тхьадар нагӀоргӀаз. Маз дукха низ дийна хӀама да из, СаӀида язъеш хӀама, чӀоагӀа дагадоалаш вар из цхьацца харц хӀамаш къаман нийсдалараш. Тони нах кӀезига харцахьа чухьежабаьнна, рузкъан тӀехьабаьнна, из хӀама чӀоагӀа дагадоалаш вар ше. Цо чу цунна хеташ беса цо ший пьесаш тӀатекхаеш. Тахан бакъда сона дика хетар театр оттаяь, театр, цхьа сона ховр оттаяьй цар. Жанготах язъяь. Кхы дӀахо оттаяь хӀама яц, вай театраш хата цар шоай лоам хургба-кх цунна. 1959-ча шера ший литературни говзал лакхъе Горький цӀерагӀча литературни институте деша эттав СаӀид. Цига деша вагӀаш, овсаре къахьегарах цунна аьттув баьннаб масех книжка язде, арахеца. Белгалде доагӀа хьалхара роман цо деша вагӀача хана яздаь хилар. Дипломни болх хиннаб цун из. ГӀалгӀай Сибре Ӏобахийтарах хетадаь да из. Цу хана цу темах хетадаь хайра йоазош хиннадац арадийна. Из язде денал эшаш хӀама хиннад къонача студента. «Дошо боагӀий» яха роман вай хьаийцача, тахан болаш болча кагирхошта, кхувш боагӀарашта кхетам балара, царна шоай къаман истори довзара боккхача лоархӀаме да из роман. ХӀана аьлча, царна ховргда ма дарра даьй мишта баьхаб, мохк царна мел дукха бийзаб, Сибрех фу леладаьд, къам турпал долга гойташ яздаь роман да из. Из роман иштта дика язде Саида вӀаштӀехьадаьннад аьнна хет сона, ше цу юкъера цаӀ хиларах. Бер эггара хоза йола ха, бер уйлаш дикачунга сатувсаш йолча хана, уж дошо боагӀий, цо ца дувцаш дола, ца дувцаш волча турпалхочун Мусайна духьал латташ ма дий уж дошо боагӀий. Саид ше волаш, ший дагча хана уйлаш Мусай керта цо яхкараш. ТӀаккха из роман дешача хана вай кагир-, вай кхувшабоагӀарашта ховргда даьхе яха дош, цу деша маӀан. Из мел еза хинна, еза хӀара сага, цу даьхенах къаьстачунна, ховча тайпара Саида ший къаьста хиларах дика хьахьекхад, даьхенцара къастар фуд, хало тӀаяр. Хало тӀаеча, даьхенах къаьстача духьал оттар. Духьал отта денал гойтад цо, мишта хила деза хӀа. Цу тайпара дӀадийцача из роман тахан дуккхача шерашка даха долаш, пайдане долаш да, вай цхьан юкъа дола истори да-кх цо цига яздаьр. Эггара хьалха язде волавеннача хана, цул тӀехьагӀа ший йисте валлалца, ший бакъонаш дӀабахаргхиларах кхаччалца къахьегаш хьавера из. Цо хьаийца йола тема яле, моллагӀа дале, цо кӀоарга тахка-тахке. Делахь къаман пайда хургба укхунах, къаман дика сибат дӀахьокхаргда аьле ма уйлаш даьдац цо даьр. ХӀана аьлча вай нагахьа санна дагадоагӀа, уйла долаш, хьал вай Ӏаьдал доаккхача хана, 20-ча бӀаьшера къахьийга ха, цигача вайна дага ма йоагӀий цо яздаь роман «Берте бийсаш». ТӀаккха цул тӀехьагӀа Зязиков Идриса укх Ӏаьдало леладаь харцо, вай къаман духьа кӀалвиса лийнна, цо ший саӀадал яздаьр цо чӀоагӀа. Эггара хьалха яздаьр да хьона. Вай Сибрегах бихьа, вай къаман тӀакхаьча Ӏазап тохкаш роман ма яздаьрий цо, эггара хьалха гӀалгӀай литературан роман из яр. ТӀехьа тӀайоагӀача хана дукха романаш, стихаш, пьесаш, киносценареш язъеш къахьегаш дӀавахав Саид. Царна юкъе таржамаш да. Цо кара ца езаш цхьаккха жанр яц аьле хеталу. Ара мел дийна книжкаш дувца этташ дукха да уж. Юхьанцара халонаш, са турпалаш, гӀаргӀараш, дошо боагӀий, иштта мара, идиги-мадиги, зӀамиги-йиӀиги, гӀалгӀай оамалаш, кхыдараш. Дукха яздеш, дукха къахьийгад цо. Цун фаьлгаш, царех ала йиш я, шедевраш я аьнна, берашта яздаь фаьлгаш: «Дахкилг», «ШайтӀилг», «Села сатаж», кхо фаьлг вай литературни шедевраш я, вай классика я уж. Чахкиев Саид вайна ховча тайпара вай литературе белгала моттиг дӀалаьца лаьтта йоазонхо ва. Вай йийца жанраш йоацаш цун кхолламе киносценареш я. Цу ханашка киносценарий юкъеялар вайна, вай искусствона, вай литературона толам хиннаб из. ХӀаьта цул совгӀа из Саид публицист хиннав, дукха къахьийгад цо публицистически балхаш деш. Критик ва ала йиш я цох, тайп-тайпарча йоазонхой, поэтий кхолламашта, цар арадоалаш долча гулламашта деш хьалхенаш язъеш. Керда юкъе болаш болча йоазонхошта, уж нийсача наькъа боахаш болх беш къахьийга саг ва Чахкиев Саид. Чахкиев Саид хиннав таржамхо, критик, йоазонхо, поэт. Из ца кхоачаш вай аьннача тайпара литературе, искусстве дукха моттиг я ала йиш йолаш дац. Нахацара гӀулакх, къамаьл цун хьаийцача, зӀамигачунца бувца, воккхачунца бувца мотт болаш саг ва ма оалий вай, цу тайпара саг вар Саид. Массавола саг дега гарга озаш, цунца хоза къамаьл де ховш, сага дег чура дар зувш, из нийсача наькъа варгволаш, цунна хьехам бе ховш саг вар из, хьаькъал долаш саг вар. ГӀалгӀай театрашца дукха къахьийгад йоазонхочо. Цун пьесаех оттаяь спектаклаш наха езаенна тӀаийцай. «Къонгаш бовча хана», «Сыкаьнк», «Жанхот вужар», «Асхьаб Бендер», «Террор», «Цхьаккха хӀамах ма кхера, Зураб», масса а юаш, берашта лаьрхӀа, воккхагӀчарна хетаяь. Ала доагӀа, СаӀид ший таржамхо хилар совнагӀа, цун произведенеш дукха къамий меттала таржам даь, арайийна хилар. Тайп-тайпара театраш оттаяь хилар. Зураб воккха хиннав, цо ший воша Куртас кӀалхарваккха веза. КъинтӀера яь дӀавахийта веза. На, аз белгалдеш хала дитар, къинтӀера яьлар сона. Эй, Сыкаьнк, къинтӀера ма яьннаяр со хьона. Дукха ваха, Зураб, сабар де, дукха ваха. ДӀа ма гӀолла, со хьайоаккхаргьяц, со дукха гӀоргьяц. Зураб! Ва, Зураб! Ва, Назир. Ва, со къинтӀера. Аз хьайна деш хала хетар. Хьай, со къинтӀера даьр ваьннав хьона. Новкъостий деций вай? Зураб. Ва, Зураб. ЛадувгӀалахь сога. Дукха кхераме хӀама хургда хьо водаш. Кхеравар хьо тӀехьашка воале, гӀулакх ва хьо. Цхьан хӀамах кхера ма лелахь, Зураб, тӀаккха корта хьо. Кхеравар вац цу вати. Зураб! Сыкаьнк! Зураб! Хьаена дукха ваха. Ер фу я? Ер лаьтта да. Вай даьй мехкара лаьтта да ер. Хьай дегӀаца леладелахь, доа ма делахь. Накъадаргда хьона, Сыкаьнк. Дика да, сай дегӀаца леладелахь. Язъяь пьесаш я, юххьанца эггара хьалха дагайоагӀар сона, «Сыкаьнк» яхаш я ер моц. «Къонгий бовча хан», «Когда гибнут сыновья», Русаковца язъяь да из яр, аьттув тахан эшача из, аьттув «Сыкаьнк» яхар дика нах белабе, нах хоза хеташ хӀама да. «Асхьаб Бендер» яхар дика нах, хоза наха белам бале, цу белама юкъе безам болчо шийна хӀама лох, аьнна яхача цийча. Амма пайда хьаэцаш йола хӀама да из, кхоана тӀатеха тӀехьенна. Уж постановкаш, цо язъяь пьесаш Ӏа эзарза оттавой, нах хьа а ух, хьожа а хьож, наьха самукъадоал. Самукъадалара меттала цунах масал хул. Берашта хӀета-вета хул. Боккхий нах тӀехьа а баьхка, цунах самукъадолаш хьежаш багӀаш ва-кх. ХӀана аьлча оаха керда доахаш, керда доахаш. Тхоаш низ мел кхоач оаха СаӀида пьесах лаьца, кхы вай драматургаш лаьца, нагахьа царца болх бой. Из болх бе хьожаргда, Даьла къахетамца. Оаха болх беча юкъа СаӀид ше хьа а вей, тхоца вагӀар, хьожар, оаха беча балхага хьожар. Масала, цхьаццавар ма хулий, аз яздаь дош цхьа а хувца йиш йолаш дац. Цу хӀамах хала вацар. Цхьацца дола дош хувца йиш яр, цунца болх бе йиш яр, кӀезига аттагӀа долаш тайпара. Нийса хургдолаш тайпара, цхьан барт бе из дора оаха. Хьожар из оаха болх беча хана, цун постановках, цун пьесах лаьца оаха болх беча хана. Тхога хьожар, вагӀар, даиман хьа а воагӀар. Цу хӀамах юха гаьна волаш вацар из, тхоца болх бора цо. ВаллахӀи, хала вар аз цу балха тӀа. Дика фу дар аьлча, цхьабола йоазонхой хул вай, хӀанз цо Ӏояздаьр дийца ца цох, хьона цхьа дош ӀотӀа ма тоха, цхьа дош тӀера ма даккха. Укх СаӀидага хьона Ӏа аьлча, укхаза е моттиг тоае мегаргьярий оаха, тхоашта хетача тайпара е мегаргьярий оаха аьле, цӀаккха духьале ецар цо. Цхьа ши предложени хинна йоацаш, целый хьона, бӀарчча сурташ а хувцаш хилча тӀехьа хӀама алацар СаӀида. Масса хана хьона хьа аз аьттув болаш хилча, сакъердаме хьа аз хилча хьона, гӀадвахе, хоза ма даьд аз укхаза яхаш хулар. Бокъо лора, валлахӀи, хьона, цхьавар хул, цхьа тӀадам ӀотӀа ма оттабе, тӀера Ӏа ма баккха яхаш, тӀаккха театре болх беш хилча, хьо цу худрал кхехкаш хилча, хьона дикагӀа ма хой, хьона мичахьа фу де, мичахьа фу хила деза. ТӀаккха цхьавар геттара духьале еш хулар, СаӀидаца болх бе аттар чӀоагӀа. Ше вар бегаш болаш саг. Цо Ӏояздаь йолаш йола пьесаш хулар чӀоагӀа кӀоарга, белам болаш, беламе хулар, тоаяй аьнна вала новкъа хулацар цунна. Цо тӀехьа ма доал. Цо хьалхара вуза вац-м. Эй, сяхаид мар! Я, Аллах, бакъвай цӀитам! ЦӀаккха вай кашир баб болаш мича хилар ер-м? Хьалха вийха. Вийха вац, вай дийха дезаш, мича хьайна ма хой. Яла мо хӀокху нийсача баха кхерам тӀеэттача, вайна вовш цӀераш сагаш хьале къоастадалар дехаш. ЗӀамига воккха ма вар, ара воагӀаш хиннав, тохка дийварг ма леш. Ца геча. Дам. Вайнаш дуташ хиннад, вӀаши къа тӀера бовлаш хиннаб, белха далаш тӀера, цхьаккха санна дӀавотташ хиннаб массахана чу дӀахьалха. Хьалвар сехьа. Ала хӀама яхаш со хинна вале, там самохой бераш, зейфарш яхь бераш, ХӀокхуш лахаш дийна, бакъояхьа ца еза лаьтта. Ванна Абдулгерич, хьалхарча дийнахьа, вай итт бӀаь саг венав шозлагӀа вай жамаӀате. Маздаке баьчча, хӀокху баьхкар йоллай. Бабаев вуйт варе, Бабаев вуйт варе, рокъала дирижа дивас яхка. Ши бӀаьи шовзткъе кхийтта, мохк рогӀай гор бӀаьри бохе баьхкар йолла. Йоазонхочун вахар вай къаман боккха пайда хьабоалаш хиннад ала йиш йолаш да. Вай наха юкъе эггара хьалха йоазонхой кхебеш йола институт яьккха, къаман яхь йолаш, эздел долаш, визза вола гӀалгӀа вар СаӀид. Музей воагӀар, хоза къамаьл дувцаш саг вар, дика, дукха хьаькъал долаш саг вар, цунгара дукха хьаькъал хьаэца йиш йолаш саг вар, вай истори дика ховш вар. Мохк хьакхеллача хана укхаза эггара хьалха министр хилар из. Цу министр болх беча хана чӀоагӀа новкъостал дора цо укх мехка тохка музейна. Ша тажахь йолаш саг вар из. Дала хьакхелла хала саг вацар. ЗӀамига вале а, воккха вале а, хьоьца дӀаэтта, хьоьца къамаьл деш вар. МоллагӀа хӀама цунга хатта йиш яр, шийна ховчоа жоп луш долаш вар. Хьаькъал долаш саг вар-кх из. Хаддас. Иштта из мехка эшаш вар-кх, уж мо нах эшаш ба, бакъдар аьлча. Уж нах бецаре, из хӀама яздеш саг вецаре, цу меттага хьожаш саг вецаре, цхьацца бараш нийсбеннаб сона, вай из мотт-м безаш бацар, вай метта фу ду яхаш. Цхьа а хов сона, бакъдар аьлча, ший мотт боацаш вола саг цхьаккха тайпара ший къаманца дакъа вац-кх из. Мотт безац яхар харц къамаьл да. Мотт беза а безаш, бовла а бовлаш, вай Дала вай мотт бенна хӀама кхелладий вай? ХӀана аьлча Далла дика ма хой, хьанна фу дала деза. Иштта из децаре, кхыдола къам долаш кхелла хургда ма дарий вай? Вай мотт лорабе беза вай, хӀана аьлча СаӀид мо нах ца хилча, язде саг ца хилча, вай мотт бицлургба, вӀалла безацар аьнна цхьацца болчар яхаш тайпара бицбенна вай дӀадолхе, вай къам хӀанз дӀа а оттаргдац. Ши дунен чу йоаккхача хана СаӀид, дукхагӀа цунна дагадоаллар вай къам вахар дехе да аьнна ала йиш йолаш да вай, хӀана аьлча цун кхолламе цо мел дувцар, цун дага мел доаллар цу тӀагӀолла хьагуш да вайна. СаӀид ше вахача хана вайца ваьхав, тахан а цун йоазонаш вайца хиларах вайца ва аьнна ала йиш я вай цох. Берашта лаьрхӀа яздеш йоазонхой дукха бац вай. ХӀаьта СаӀид берашта а язйора, бера накъадаргдар белгалдоахаш, берий сакхетам лакхабеш. Чахкиев СаӀида кхолламо дог хьест унчар, къаьнчар, дош ира долаш, сакхетам лакхабеш. Ший белгга мотт ба йоазонхочун. Деша атта, кхетаде атта, йоазонхочун говзал лакха хилар да из. Даггара тахкавелча, цхьа литературни вебисарац из юкъе ца водаш. Роман яле, дувцар дале, повесть яле, пьеса яле, берашта язъяь стихаш яле, цхьаккха йиса яц публицистика. Цудухьа из массадолча хӀаман чам баккхаш, массадолча хӀаман фатта хьожаш, тохкаш яхьа саг ва. Из де дацар, да, къаьстта тахкат аьлча дацар, хӀана аьлча цо язъеш йола хӀамаш дел укхунга, укхаза иштта язъеш дикагӀа хеташ, или пьеса хила дикагӀа хургья-кх укхунах, роман дикагӀа хургья-кх укхунах оалаш, е кхыметтел вай кӀезига йола басни яхар, уж ма йий. Къоаналгаш, цо ца язъеш хӀама яцар, тӀехьарча хана из кӀезига ши-кхо шу хьалха, завал ши-кхо шу хьалха, кӀезига къамаьл хилар цунца, тхо довза дукха яр. Иштта, фуд дукха мишта дӀахо къахьега лаьрхӀа. Цо хьаийца, язъе шама ший, шийна тӀадилла декхараш дукха дар чӀоагӀа. Деррига кхелара ва из, деррига язде лаьрхӀа ва яхаш, уйла йир вар. Берашта лаьрхӀа яздеш дукха къахьийга саг ва, цу берашта яздаь йоазонаш хьаийцача, гуш да из бераш дегчура дезаш хинналча. Уж цун произведенеш масса йолча жанрех латташ я, цига стихаш я, поэмаш я, дувцараш да, повесташ я, цига тайп-тайпара темаш я, цига пьесаш я. Уж пьесаш киносценарийшка оттаеш я, вай мехка меттел я. Эрсий бахача, чуваший тӀехьа дӀакхаьча, цар меттала таржамаш деш, уж чӀоагӀа хоза хеташ, кхыча къамаша оттаяь, езаш хиннай цу берашта хетаяь, СаӀида язъяь произведенеш. Фаьлгаш да цун берашта хетаяь, чӀоагӀа лоархӀам болаш да цун фаьлгаш. Фаьлгашка бахаш бола турпалаш, цу турпалхой тархал берий уйла хургйолаш, дика йола оамалаш бераш хьаӀомаергйолаш, харц оамалаш дӀайоахаргйолаш, дика язъяь произведенеш я берашта хетаяь язъяраш. Хьо хьакхийса дац, хьо хӀанзалца. Декъуш дагахьа дац. Бала да дег чу хулаш да, дӀа ца ялаш да луш тхо. Ӏайха. Ӏайха хилар бера хьа дезал. Ӏаш хьаьрцар хьа цӀен тхов. Шура цун Ӏадоаккхал дегӀалаш. ХӀанзалца тхо лувш хиннар фу дар аьлча, барт болаш вай дагӀар. ЦхьоагӀо йолаш вай дагӀар. Вешта Ӏа фу оалар? Са кӀонгаш, са гӀалаш, со, со! Нийслу аз. Нийслу. Вай къаман бала бола саг, вай къаман уйла йола саг, вай саг ва. Наха яхар дӀа ца эццал, бекъаза ваьлар. Наьха гонахьа го баьккха бел Ӏа, Ӏа отта бе. Цу бена бухде Ӏа ца ховш. Вай вашаш. Кхыча къамашца. Ба. Гозам болаш. Адамий оамал йолаш. Адамий гӀулакх леладеш. Вай дахар. Из дар. Вай мехка. Вай дагца дай хилар. Из дар султхех, султхаьттача. Ӏаш чи юрта Ӏалаш. Халкъ валар ийрча хӀама да, яр да. Лакхор вар, совкор, сонг вар. Массанена лакхера хьатӀахьежа хилар ва. Со да. Ӏай лийхаран кор дер ва. Керда йоазонхой низ кхебеш дукха къахьегар йоазонхочо. Вай литература дегӀадоаладе гӀерташ, ший ха а, хьинар а кхоачадеш, къахьегар цо къонача литераторашца. Из бакъдеш са боккха боаца кхоллама никъ ба. Эггара хьалха са йоазош тохкаш сона гӀо даьр СаӀид ва. 1996-гӀча шера цо Мальсагов Абойца хьайийллар къонача йоазонхой говзал лакхъеш юкъарло. Из къамах, къаман литературах дог лазаш хилар белгало яр. Боккха пайда баьлар цар дӀаболабаьча балхах. Дукха къона, начӀал дола йоазонхой чуэзар цу литературни гулламо. Къонача йоазонхой дика ондало совйоаккхаш, кхоллама никъ тӀа дог эккхаргдоацаш, лоралуш оалар СаӀида хӀара дош. Тхо вӀашагӀдетталуш йола моттиг яр вай «Литературной Ингушетии» редакци. Цигачарна Мальсагов Або вар цу хана керттера редактор. Цига хьаухар СаӀид Чахкиев. Бирсал фуд ца ховш, чӀоагӀа кӀаьда саг вар, ший оалаш долаш дола хӀама дикача дужаш долча тайпара. МалагӀа дола хьа гӀалат цо хьаоале а хьона, цу къонача йоазонхочо, цунга ладувгӀаш волча сага халахетаргдоацача тайпара оалар цо. ЦӀаккха саг човхаваь е цун дог эккхаргдолча тайпара ца оалаш, тӀехьа тӀайоагӀача хана цу сага ший кхоллама никъ дӀахо дӀабахьа безам хургболаш, цун чам хургболаш оалар. Дукха къахьийгад СаӀид Чахкиевс соца, къона йоазонхошца. Эггара хьалха тхо дийша а даьнна, университет яьккха а даьннача хана, язъяьяр аз сай хьалхара пьеса «Маша, я хьо, ПӀаьтамат» яхаш. СаӀид Чахкиев цу хана хӀаьта оттаваь, хьожаваь министр культуры вар. СаӀид Чахкиев, цу хана тхо Шолжа-ГӀалий дар, е министерство ГӀалгӀай-Мехка яр. Уж хьалбаьхка, лакха мах оттабир цо аз язбаьча белха. Цо, иштта кхычар из мах барах, майрал чуэца, кӀезига дегкурал совъяьнна, хьона йолаелар со драматурги болх бе. Даьла раьза хилва цунна. Дика оагӀув, дика новкъост, дика хьехархо вар из. Массарел дукха баьб из болх. Маччан, ну, ший дӀа мел кхаьчача, массана фаида гонахьа хулар. Шкон баржам СаӀид волча мара бохултар шоай йоазонаш ийца. Дукха паччахьалкхен совгӀаташ тийна Чахкиев СаӀид цу гӀалгӀай литература дегӀадоаладеш, лакха мах беш. Из ва Нохч-ГӀалгӀай Республика халкъа йоазонхо. Островски цӀерагӀча еррига союзни литературни конкурса дипломант. Цунна тийнай тайп-тайпара паччахьалкхен грамоташ. Из хиннав Наьсарен, МагӀалбика городий почётни гражданин, ГӀалгӀай Республика «За заслуги» яха орден еннай цунна. Тахан Чахкиев СаӀида цӀерагӀа музей я хьайийллар номер 10 йолча Наьсарерча школе. Иштта цун цӀи лелаеш я школа, улица вай мехка. 2009-гӀча шера декабрь метта ер Саид Чахкиев цу хана воацаш вар, Дала гешт долда цох, ден. Дийна волча хана вувш вар цар, ден. ТӀаккха вай нах Ӏобахийтача хана денз цхьана, цу Сибре волча хана денз цхьана, цу йоазон тӀа хувш вар ер саг, ден. ТӀаккха ер Ӏобахийта, Наьсаре Ӏобахийта, цӀабаьхкача хана Наьсаре цӀабаьхка. Дукха хана денз цхьана йоазув яздир болаш воландаь, укх Наьсаре, ден, из вахар, цун кхоллар укх Наьсаре хиннадале. ТӀаккха из укх юртара, Наьсарера воландаь, укхун фусам-наьнаца дагадаьнна. Из укх школе, Наьсаре юкъе йола школа ма йий ер, ден. Укх чу Саида кхоллам, цо леладаь хӀама, истори укх чу хургдолаш, дагадеха, вай юртарча наха цох пайда бергболаш, берашта пайда бергболаш, укх саго дийна волча хана дукха яздаь, ден, берий книжки дукха да, поэмаш, пьесаш дукха я, цудухьа наха дӀадовзийта укхун лелабаь бола никъ, ден, укх исторически, ден, из музей. Вай иштта йоацандаь, укх Наьсаре ер хьаена бахьан из луш йилла эзар, ден. ТӀаккха музей имени Саида Чахкиева я «Трудовой и боевой славы» яхаш ма йий ер, ден. ТӀаккха укхо лелабаь бола никъ, укхун мел хинна дола трудовой достиженеш, дипломаш, цун фусам-нана, цун мел хинна дола совгӀат, цо мел яздаь книжки хьаденнад тхона, ден. Иштта дагадеха, укх юртарча наха, кхыча наха нах дӀадала ма дий ер, ден, музей хилар дика ма дий. Итт шу, ткъо шу, ткъаь итт шу кхы дӀаха даьлча, ер саг виса хилар, ер саг дӀакхелхав аьнна, укхо яздаь книжки, саго, саг дийна ва. Цудухьа иштта бахьан из лаьрхӀа йилла эзар укх школе музей. Кулгалхо со хилар дӀадаьлча, вахаш саг миса тахан, Ӏилма хьалуш бола нах, из Ӏилма яздеш бола нах, ден, книжки яздеш бола нах, ден, из Ӏилма дунен чу совдалар мара, цох пайда ца боалаш хӀамаш пайда балар мара, ден. ТӀаккха тахан хӀара школе иштта ший-ший аьттув баьлча, музей хьайийлла аьттув хилча, ден, цу наха, ден, укх дунен чу болча хана леладаь дола хӀама дӀаяздича, из кхоана кхетам болаш саго хьаийцача дунен Ӏилма да из, ден. Из дунен Ӏилма хьаийца саг харцо гӀоргвац аьнна хет сона. Библиотеке Чахкиев Саида хетаяь музей я тха, тхоай школе. ЛаьрххӀа оаха цун дезалашца а бувзам лоаттабу. Тхо долча каст-каста хьабоагӀа воӀ, йоагӀа цун хозяйка, йоагӀа фу эш, мала эш, шийга долчох, таро йолчох, цунна денна совгӀаташ, цунна денна грамоташ хьаена, Ӏояхка оаха музей. Цул совгӀа тха тхоай библиотеке лаьрххӀа Чахкиев Саида хетаяь, угол оал цох, белгалъяьккха моттиг йолаш я тха. Музей Даьла ден йийллай укхаза, истори урок йолча хана а, вайнаьха наьна меттала урок йолча хана а, укх Саида яздаь, ден, цхьацца поэмаш йолча хана а, учителаша хьалтӀабаьхкица, берашта кӀезига дӀахьокха-хьокхаш хьал, ер саг ва ер яздаьр. Укхаза цунна мел дола диплом хьал, иштта никъ хиннаб укхун, иштта никъ дӀабихьаб укх саго, ден. Шу иштта хила деза яхаш, берашта масал оттавеш яр, иштта тхоай болх ба, хӀара дийнахьа болх беш я тха музей. КӀирандийнахьа бераш деша доацача хана, е даха мел долча хана болх беш я. «Сикаьнка» яха пьеса оаха еш, параллель оал цох эрсий меттала. ХӀана, чӀоагӀа сакъердаме я еш, хӀана, Жамбота ва цига чу турпалхо. Из кхаъ эцаш. ХӀама да цига чу, из бег воаккхаш я. Е Фуртан-Бек балха оттаваьв. Фуртан-Бек из дала безам болаш вац, из хӀанзарча къонахча тӀехьенца хетавеш волаш, Зара яхаш, е чӀоагӀа сакъердаме, оаха мала я цхьа моттиг хьа а лаьце, цунах цхьа спектакль мо, хӀама дий, ший-шийна доакъашхой хьаоттабий, чӀоагӀа сакъердаме чакхъяьккхай из произведени, чӀоагӀа дукха еза берашта. Тахан укхаза курировать деш вопросаш ответственный йолаш я тха школе хьехархо йолаш я Жандиева Роза яхаш. Цо аз укх юртарча нахаца цхьана бувзам болаш, вай центральни музейца бувзам болаш, тӀа Наьсаре Ӏобегу тхьайла музейца бувзам болаш, цхьацца исторически моменташ йолаш моттигашка цига эшаш дола хӀама, царгара дехьара-сехьара хьалохал лохаш, боевой слава яхаш ма йий моттиг, дий хьона, трудовой боевой слава яхаш ма йий музей. Укх чу, дий хьона, боевой славах лаьрхӀа, трудовой лаьрхӀа материал кийчъяьр массанена бувзам ба тха, дий хьона. Вай декхар да сийлахь къаман къонгий цӀераш йиц ца е. Иштта цун вахара кхоллама никъ мехкахошта кӀоаргагӀа дӀабовзийта болаш дика къахьег цунна ший дезало. Тахан СаӀид вайна юкъе вац, цох тешаш хала дале а, бакъда цун кхоллам бахаба гӀалгӀай къам дийна мел, беркате лар е цо шийна тӀехьайита. Дала веза моттиг даькъала йойла цун.